Kleines plattdeutsches Theater von und mit Klemens Sprenger und Jupp Balkenhol. Höchter rop. Dat is vör 250 Johren west, do steiht en Saldate van Friedrich dem Großen, dem ollen Fritze, op Wache. Un is dobui amme Eeten un Köggeln. Do kümmet de olle Fritze dobui, in Zivil, inkognito, un siet: „Saldate, hä, Saldate, steist du hui op Wache?“ „Jo, seker.“ „Du steist op Wache?“ „Jo.“ „Un bist amme Eeten?“ „Jo.“ „Jo, draff en Saldate, dä op Wache steiht, draff dä wat eeten?“ „Jo, wann he Smacht hät.“ „Jo, wat hest du dann te eeten?“ „Kass de jo mol roen.“ „Is et Broot?“ „Nä, höchter rop.“ „Koken?“ „Nä, höchter rop.“ „Villicht de Torte?“ „Nä, höchter rop.“ „Segg bloß, et wör Mettwost.“ „Jo, dat hest de roen, du.“ „Wuss mol?“ „Kuik mol, du, dat is en lecker Priekel, du. Dat smeckt di, du. Jo, du. Junge, un steiht in de Riwwen, du, dat gitt Muckis.“ „Jo, Saldate, du kass mol roen, wer ik bin. Ik bin inkognito.“ „Wat is dat dann för en Tuig?“ „Jo, ik sin ok en Saldate.“ „Do sühs du mi jo gar nit nau ut.“ „Jo, dat kass du aver mol roen, wat ik för en Saldate bin.“ „Jo, jo, wann de so 'ne grote Klappe hest, du. Bist de Spieß?“ „Höchter rop.“ „Hauptmann?“ „Höchter rop.“ „Major?“ „Nä, höchter rop.“ „General?“ „Nä, höchter.“ „Kerl, kuier doch nit so dumm Tuig. Nohier seggst du doch, du wörs de König sülvers, wat?“ „Jo.“ „Jo.“ „Friedrich der Große, König von Preußen.“ „Oh wei, Kerls. Oh Kerl, dann mott ik jo präsenteren. Fritze, hal mol de Wost so lange faste.“ Schultenbiuer. Dat is all 100 Johre henne. Schultenbiuer, dä kann nit mehr so guet hören. He is aver luuter unnerwegens no Saust, geiht in de Stadt, deit sik do Heringe kopen. He mag so geerne, so schrecklich geerne Heringe. Ha, dat kost jo bloß en paar Pennige. Sui, Schultenbiuer, wie geiht uch dat? Ho, Josep, bist du dat? Du, ik was di vandage in Saust in de Stadt. Könn u den wuien Weg dann no lopen? Oh, du, do kann ik mi luuter Heringe kopen. Ik wull geerne weten, wie et uch geiht. Oh, du, mit Heringe kopen, do weet ik Bescheid. Schulte? Jo. Ik sin jo nit niggelig. Dä kostet bloß 20 Pennige dat Stück. Mit ugge te kuiern, dat hett gar kein Wert. Ik ete nix leiwer är en Heringssteert. Schulte, wat mäket dann ugge Frau? Och, dä smecket am besten mit Suipeln dertau. Schulte, wat maket dann ugge Blagen? Dä liggt mi gar nit so schwoor im Magen. Schulte, u könnt mi in de Mäse lecken. Junge, man kann se op de Tunge smecken. U suid jo vamme Duiwel beseten. Ik segg jo, is di luuter en billig Freten. De Schutzengel. Kläumes kümmet an de Himmelsdür un meint, he käm do so ohne Wiggeres rin. De Petrus, de grade op en wachtet. Do steiht aver so'n Schutzengel un siet: Wo west du henne? West du hui in Himmel rin? Jo, seker well ik do rin. Ik mott mit Petrus kuiern. Ach, du west mit Petrus kuiern? Jo, seker. Un west hui in den Himmel rin? Jo. Kerl, du hest aver 'ne temmelike Klappe, du. Jo, man mott sik melden hui. Mott sik melden hui. So, du west in den Himmel rin? Jo. Jo, segg mol, wer in den Himmel will, dä mott doch suin eijenen Schutzengel kennen. Wat för en Schutzengel? Jo. Heff ik en Schutzengel hatt? Jo, kennst du mi nit? Ik heff di im Leven noch nit sehn. Ik sin doch dien Schutzengel. Ja, dat hest du grad saggt, aver... Ja, seker. Un wat hest du mit mui te daun? Ja, äs en klein Junge, weist? Ja. Von 5 Johren. Ja. Do bist du doch einmal op de Sperre int Uis inbroken. Jo, dat stemmet. Jo. Du, do wör ik bolle versopen. So is et. Ik heff mi en kollen un en natten Ächsten haalt, jo. Ja? Hett mi aver nix doon. Nix doon? Nee. Ik, dien Schutzengel. Wat dann? Heff di do rutgetrocken. Du wörs dat? Ja. Ja, dat is jo en Dingen. Ja, segg mol. Ja. Un du magst jo so geerne Priumen. Priumen, oh, dat is en lecker Tuiges, du. Use Nover suine, dä sin di so seite, do kann ik gar nit genoog von kriegen. So, un einmal bist du höger op de Ledder west. Ja, do boven, do sin de besten Brocken. Ja, un do hest Priumen plücket. Ja. Un bist runnerstört von de Ledder. Hett mi nix doon. Ach, so. Haha, ganz vigelant sin ik runner in Gras, du. In Gras? Ja. Un wä hett dat maakt? Weit ik doch nit. Ik, dien Schutzengel, mit beiden Fittiken heff ik di opfangen, ganz sachte in 't Gras. Ja, un ik heff mi luuter wunnert, dat se weggefalle sin. Du, un dat will ik di wol seggen. Ja. Du magst jo so geern Schnäpse. Oh, Schnäpse sin gut. Oh, du, dat is en lecker Tuiges, du. Ja, un dann manges hest du einen im Timpen hat. Un do bist du mol mit em Auto unnerwegs west un hest di to viel drunken. Ah, du, wann ik dicke sin, dann kann ik am besten foiern, du. Ganz vigelant tüsken de Bäume hie. Haha, dat musst du mol sehn. Ja, du kannst mol kucken. Un einmal wörscht du bolle vör'n Baum foiert. Nee. Doch. Nee, noch nit einmal, du. Du, do heff ik Tiere gesehn. Wat? Tiere, die im Auto. In mien Auto is... Dat nix passeert is. Ja, seker. Dat was ik, dien Schutzengel. Ik heff doför sorgt, dat di nix passeert is. Sünst wörscht du vör de Pöste fort. Ja, dat is jo Ding, Schutzengel, dat is jo schön, dat du immer oppasst op mi. Aver segg mol, wo wörscht du dann, wie ik hierodt heff? Fernand well hieroden. Fernand geiht op Friggersfeiten, he is unnerwegs, so hett so helle, grelle Ogen. Nee, mit Fernand is wat los. Fernand, bist du dat? Ach, Josef, jo, jo, ik sin unnerwegs. Du bist unnerwegs, Fernand? Ja, ja. Du, wat maakst du do, du sühst iut as en Leggeheineken? Süht man dat? Ja. Ja. Wat is dann los mit di? Oh, du, ik heff vandage Spaß. Du hest Spaß? Junge, dat Weer, dat maakt ok mit. Ja? Ja. Un wat maakst du vandage? Du, ik sin di am Friggen. Och, Fernand, du bist am Friggen? Ja. Fernand, ja. Friggen is et Schönste, wat et gitt op de Welt. Ja, et gitt nix Schöners op de Welt as Friggen. Dat kost nit viel un maakt sogar noch Spaß. Ja, dat is jo schön. Ja. Fernand, segg mol. Ja. Du bist am Friggen. Hest du dann schon eine? Nee. Hest noch keine? Nee. Du, Fernand, weescht du wat? Ja. Ik wüsst woll eine för di. För mi eine? Ja. Ja, wat is dat dann för eine? Oh, du, hett en Bauernhoff mit Wald un Land. Oh, dat hört sik aver gut an. Du. Ja. Un hett Mäuse unnerm Dumen. Pinke, Pinke? Ja. Ja, okay. Hett Geld op de Kasse. Dat kann man bruken. Ja, ja. Bloß, Fernand. Wat dann? Dat sin nur so en paar Kleinigkeiten. Ach, dat is nit so schlimm. So. Ja. Dat Mäken hett bloß ein Auge. Wat? Ein Auge? Ja, wat maakt man dann do? Ja, ach, dann kann se dat annere jo nemme. Un hören deit se ok wahne schlecht. Ach, du, dat is gar nit so schlimm, wenn dat jo nit alles mitkriegt, wat de Lüe so kakelt un spitakelt. Fernand, un dat Mäken, dat tritt luuter so mit einem Schorken in de Kuhle. Ach so. Ja, dann is de eine Schorken te lang oder de andere is te kort. Ja. Dat is nit schlimm. Do kann ik mit leven, do kannst du sogar fein mit spazeren gahn. Do gahst du mit einem Schuoken dör de Gote, mit dem annern över den Bürgersteig, du. Dat fällt gar nit op. Schau mal an. Ja. Ja. Un dat Mäken hett ok falsche Hoor, hett ne Perücke op me Koppe. Du, Josef, dat is schön. Du, do kannst du vandage Staat mit maken. Ik kenn so'n Doer, dat hett minnestens en halve Dutzend. För jeden Dag ne annere Farve op me Kopp, du. Fernand, ja, is di dat egal? Dat is mi ganz egal. Ja. Ja. Un avends leggt se de Tenne in 't Waterglas. Tenne in 't Waterglas. Ja, kann se maken, du. Ik heff Water genoog. Ja. Ja. Un dat Schönste is, se is de Jüngeste ok nit mehr. Do kann man nix an maken, dat mäket dat Oller. Is di dat egal? Ja, dat is mi ganz egal. Nee, wat dat is, dat Mäken, dat hett schon en paar annere hatt. Kerl, Josef, dat is mi doch schuitegal. Dat is di schuitegal? Ja, dat is mi schuitegal. Worüm is di dat dann schuitegal? Ik will se doch gar nit hebben. Treesken un Fränzken. Treesken un Fränzken kumet von de Kermisse, se hett sik jo so leiv un hett Spaß hatt op de Kermisse. Fränzken, Ja. wat was dat schön op de Kermisse. Ja, du, dat was di schön, du. Wat heffe do Spaß hatt. Ja, jo, ik heff di jo ok so leiv, du. Ja, Fränzken, ik heff di so leiv. Ja, ik kann ohne di nit leven. Du, mi geiht dat grad so. Ik könnt di op de Stuie opfreten, so leiv heff ik di. Ja, du könntst mi op de Stuie opfreten. Ja, so leiv. Ja, wat was dat schön, effe op de Kermisse wören. Ja, do sind wi in de Schiffschaukel gahn. Ja. Ja, do ging dat af, du, rauf un runter, hen un her. Ja, dat was in de Muigewippe. Ja, ja, ja. Un wat kemst di do in Schweit. Ja, du, dat stimmt. Ik was di kladdernatt op me Puckel, du. O Kerl, mi wor dat ok so heit. Un nu hier ween vun dem Karussell. Ja, rund is die Welt, rund is die Welt. Kerl, wat heffe do jubelt un juchelt. Ja, so. Ja. Un dann hest du mi ok en Herte koff. Ja. Wa? Do steiht drop: „Ich liebe dich.“ Ja, dat stimmt jo ok. Ik heff di wahne leiv, du. Fränzken, dat schöne Herte, „Ich liebe dich“. Ja, dat steiht doch echt do. Ja. Ja. Ja, Fränzken, Junge, Junge, dat is jo wat. Un do heffe ok noch düsse Bullenaugen heffe noch drunken. Jo, Bullen, ja. Leckere Tügestell. Dat is en lecker Tügestell. Ja. Ja, un nu, Fränzken. Ja. Ja, do kumme wi jo vun de Kermisse un gott genau do vun weg. Och, vi gott am groten Duik vörbie. Ja, un in de Promenade. Ja, segg mo, un do wull ik di noch wat frogen, Fränzken. Ja, dann frog mo. Segg mo, du büst so'n echten Kerl. Ja, dat sin ik ok. Ja, ja. Ja. Segg mo, ik heff al later edacht, hest du gar keine slechte Eigenschaften? Nee. Nee? Nee. Nein? Hest keine slechte Eigenschaften? Nein, keine einzige. Ja, deist du dann, segg wi mol, smöken? Na, smöken kann ik överhaupt nit verdrägen. Düsse Stinkerigge in de Bude. Magst du nit? Nee, dor werd de Gardun geel van. Ah, nee, weg domit. Un deist du dann een supen? Nix, nix, een för'n Durst. Un dann is Sluss. Deist du keen supen? Nix, nix doch. Dat is jo schön. Ja. Segg mol, un dann wull ik noch wat fragen. Ja. Spielst du ok Karten? Nee, ik speel keen Karten. Ik speel noch nit mol im Lotto. Meine Güte, Fränzken. Ja. Du spielst keine Karten? Nee. Hest du dann schon mol ne andere hatt? Nee. Nee, Trieske, du bist de Oiste. Ik bin de Oiste. Ja, ja. Fränzken, du hast gar keine schlechten Eigenschaften. Nee. Ja. Dat is aber schön. Ja, ja. Du hast keine schlechte Eigenschaft? Ja, eine. Eine? Eine, ja. Ja? Ja. Und? Ja, ik leige. Kläumes sune Gardun. Kläumes un Jesäup, dat sind gure Nowers. Aver mit Kläumes sune Gardun, do is dat so wat. Do geiht dat so nit wichter. Kläumes? Ja? Wo kümmst du denne? Du, ik was hier in de Naune, du. Ach, du warst in de Naune? Ja. Ik mocht mi eerst mol so en bietken recken un strecken, ja, dat mer woll grade werd. Ja, Kläumes? Ja. Wi sind jo gure Nowers? Ja, seker sind wi dat. Ja, sall dat ok so blieven? Ja, warum ok nit? Du, ik will di wat seggen. Mit dien Gardun, do geiht dat so nit wichter. Wat, gefallt se di nit? Doch seker, hest jo hagelnigge schöne Gardun. Ja, un miene Oolske hett di dat utsocht. So is se? Ja. Aver maak doch Fruidagovend, ja, eis de Gardun tau. Un warum sall ik fruidagsovends de Gardun tautrecken? Miene Frugge, dei is immer am Schennen, dat dei Kääl de Gardun nit tautrecket. Ja, lot se doch schennen. Ja, lot se doch schennen. Un de Blagen eis. Dei wachtet op dat Kasperletheater, wat du do mäkes. Jesäup, dat is Spoike. Ik sall fruidagsovends wat mit miene Oolske maken? Du, ik will di wat seggen, trekk de Gardun tau, wann du de Frugge bim Koppe hest. Du bist doch mit de Frugge do togange un mäkes dat reinste Kasperletheater. Dat is keen Kasperletheater, Jesäup. Fruidagsovends, do sin ik doch gar nit do, do hebb ik jo mien Kegelovend. De Knecht van Schulte Bröhliepel. 40 Johre is Kläumes Knecht west bei Schulte Bröhliepel. Un nu will he do nit länger blieven. Kläumes, kümmest du hie över de Strate? Ja, ik mott mi ne annere Stuie seiken. Du stockelst hie över de Strate un west di ne annere Stuie seiken? Ja, et geiht nit anners. Du west van dem Schulte Bröhliepel denne? Ja, seker. Ik will dat jo nit, aver ik mott. Du bist doch 40 Johr do west, hett di liuter gut gefallen. Ja, dat stimmet alles, aver nu is vörbei, ik mott weg. Ja, bist du denn noch ganz gescheut? Wie kümmet dat dann? Ja, Jesäup, ik will di wat vertellen. Dat sin 6 Weken ungefähr her, du. Do gah ik do dör'n Stall, op eimol, do kickt mi de Mutte so scheel ut de Ogen. Ach, de olle Mutte was doch krank? Ja, ik weit et nit. Ik ging fortens no'm Biuer hen un hebb em dat so vertallt. Ja, seggt he, do mööt wi se slachten. So, do hett i de Mutte vör'n Kopp hoggt? Ja. Dat is jo wat. Ja. Du, do gaff et doch seker wat Godes to eten. Ah, leev, et heff ich goot do, Jung. Do gaff et immer leckere Brocken, jo. Ah, Würste, Schienken, Speck, Möpkenbroot. Ah, okay. Dat is jo großartig. Jo. Du, dor kann mer doch gar nix von seggen. Nee, kann mer ok nit. Jo, un do? Ach, du, dat was villicht de 14 Dage later. Do leit dat Kalf den Steert hangen. Ach, do woll dat Kalf nit mehr supen? Nee, supen nit mehr un freten ok nit mehr. Ik nohm Biuer hen, ik segg: Biuer, mit dem Kalf, dat stimmet ok nit, dat lett en Steert hangen. Do hett i dem Kalf en Boort afsneden? Jo, dat mogen we jo woll, nit? Junge, do gaff et aver Kalverbraden alle Dage, du. En Leven, du. Wunderschön. So, un dat is jo en Dingen, du. Wie wollst du dann van dem Schulte Bröhliepel denne, wann de so goot leven kanns as use Herrgott in Frankreich? Jo, Jupp, dat is jo grad dat Slimme. Vandage is de Oma krank worren. De dicke Bertha. Kläumes hett gar nit goot slapen. Hä is so witt üvver de Nase. Nee, de Mann is te beduern. Kläumes, wat is los mit di? Ach, Josef, ik heff vannachte so wahne slecht slapen. Ach, Kläumes, du hest so slecht slapen? Jo. Dat is jo en Dingen. Du, ik heff de hele Nacht vör em Bedde legen. Du hest vör em Bedde legen? Wat en Blödsinn. Jo, wat wullt du maken? Do heff ik op den dösigen Teppich legen, de ganze Nacht hie. Kläumes, du hest op dem dösigen Teppich legen? Jo. Jo, un wie kümmet dat dann? Josef, mer sall nit gläuven, du. Ik sin hie ut em Bedde rutstörtet. Jo, wie kaam dat dann, du? Bist ut em Bedde störtet? Jo. Jo, bist du dor nit wach van worren? Nee, nit dat ik wüsste. Jo, hest du dat dann nit tastet? Du, ik heff dat woll bollern höört, aver ik dachte, dat genk mi nix an. Jo, segg mal, Kläumes, wie kümmest du dann ut em Bedde rut? Josef, du kennst doch miene Olske, miene Bertha. Ach, de dicke Bertha. Jo, du, dat is di ne Maschine, du. Junge, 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 Junge. Wie ik die domals heiradt heff, do hett se alle sacht: Junge, do hest du aver wat Önnliket im Bedde. Do hest du wat in de Bedde hatt domals. Jo, aver nu, du, is die immer dicker worren. Tja. Un wann ik dor tegen ligge, du, tegen de dicke Bertha, do heff ik so'n ganz klein bietken Platz inne. Un je nachdem, wo de dicke Bertha dat Geschütz henne dregget, du, do blöst se moi kleinen Kerl foorts ut em Bedde rut. Kläumes sien Droom an de Himmelspforte. Kläumes, dä sut gar nit so goot ut, sut ut, as wann hä nit goot slapen hät. Kläumes, du kümmest dohier, wat is los mit di? Ach, Josef, ik heff vannacht en Tuig dräumet, dor weed di bange vör. Du hest wat dräumet? Jo. Un wat was dat? Du, ik wör doot gahn, heff ik dräumet. Du hest dräumet, du wörs doot gahn? Jo. Du büst jo nit mie am Leven. Jo, dat is et jo grade. Ik heff dräumet, ik wör doot gahn un do kaam ik boven an de Himmelsporte an. Segg bloß. Jo. Do kämest du do boven an de Himmelspforte? Jo, seker, un de Petrus, dä stundt do al un was am Winken. Su, dä Petrus, dä stundt do boven, hät dä op di wachtet? Jo, seker. Un do hät hä mi ankuert un hät sacht: Kläumes, du bist een van de besten Kerls op de Erde. Un alle goden Kerls, die boven rop komen, die kriegen ter Begrüßung ok en schönen Begrüßungstrunk. Kläumes, du bist aber auk en echten Kerl un du hast en Begrüßungstrunk kriegen. Ja, was dat dann en Schnaps? Nee, Schnaps was et nit. He hett mi frogt, wat ik hebben woll. Ik segge, dat is ja mol ne Frage. Du weisst doch, dat ik mi geern en Grog trinke. Du, dat is ja nit te gläuven. Du hast do boven en Grog kriegen? Ja. An de Himmelspforte? An de Himmelspforte krieg ik en Grog, ja. Do sagg he för mi: Sall ik en di heit maken oder kann he kolt blieven? Dat is ja as im besten Restaurant. Ja. So'n Service, Dunnerwiär mol. Ja. Un hast du dir den Grog heit maken laten? Ja, seker, ik konn mi dat jo utsoiken, ne? Heit oder kolt. Un do hett he düssen, wie hett de Kerl noch, düssen Gabriel, dä ging foorts ut de Dür rut un woll mi den Grog heit maken laten. Meine Güte, ja, der Erzengel Gabriel hett di den Grog heit maken laten. Ja, ik wachde ja do drop. Dä kam gar nit wier. Dä kam nit wier? Ik stund do un wachde un wachde. Kerl, un do wor mi dat op eimol so kolt an de Mese. Do trock mi dat do am Ees entlang. So, do trock di dat ächten an de Mese, ja, so rümme? Ja. Ja, un wat was dat? Dat was kein Grog, dat was kein Gabriel, dat was miene Olske. Dä trock mi de Dieke vam Bedde un röpet: Kläumes, opstonn, fröhstücken. Kläumes in Paruis. Kläumes is 3 Wäken lang in Paruis west. Un do kümmet em Josef in de Meite. Sui, Kläumes. Ja. Wat, schuust du gut ut! Wat schuust ut as en Legeheineken. Wo wärst du de letzte Tiet? Ja, du, ik was 3 Wäken in Urlaub. Du wärst weg, Urlaub hest du hatt? Ja, seker. Un wo wärst du do? Ik was bei de Schangels. Ach, du wärst in Frankreich? Ja. Un wo wärst du do? In Paruis. Ach, im Paradüs. Nei, in Paruis. Ach, dat is ja genau so gut as im Paradüs. Jo. Wat hest du do dann erlevet? Ach, dat kann ik gar nit alles vertellen. Es is schön do, nit? Ja, Junge, do sin leckere Mäkens inne, du. Ja. Oh, alles schöne Mademoisellekes un Madamekes, du. Do is de eine noch schöner wie de andere. Un do kannst dich gar nit gegen wehren. Ja, wärst du do in Paris? Ja. Dat is ja nit to glöven. Meine Güte, wär ik ok gern mit bui west. Ja, dat kann ik mi denken, ja. Wat hest du do dann erlevet? Ach ja, do gibt's ja viel to vertellen. Du, do heff ik en Madameken kennenlehrt, du, dat was en Dingen, du. Ja, du bist ja ok spazieren gahn, nit? Alles, ja, awwer, du, do heff ik so'n Duier kennenlehrt. So? Ja, ik ging spazieren, hett dat. Un do ging ik över so'ne Avenue. Jo. Un ne Rue. Ik heff dat falsch verstahn. Ik dachte, dat wören Ruien west. Do bist du hennegahn? Ja, seker. Geil, geil, un Leumes. Dat was so heit un ik kreeg op eimol so'n wahnen Durst. Un? Du, ik denk, do geihst in dat erstbeste Restaurant rin. Jo. Ja. Un? Du, dat was ganz luich, dat Dingen. Tja. Ganz luich was se, dat. Un do wärst du ganz alleine in disem Restaurant? Bloß in de ganze Ecke do in. Ja. Do Ecke, do satt so'n Duier do inne, du. Dat was en Madameken, du. En Madameken satt do? De harr en Hoot op'm Kopp, ja, so wat hest du noch nit sehn. So groot en Wagenrad. Jo, hest du do mit wat maket mit dem Duier? Ja, seker, ik heff mi fots dobui satt. De was ja alleine, ne? Uh, de was alleine. Ja. So, un do bist du bui sitten gahn? Ja, ik kann ja woll so'n Charmeur afgeven, ne? Dat gläuv ik geern. Ja. Un do bist du dobui sitten gahn? Ja, do heff wi uns alles Mögliche vertallt un hett noch en Kaffee drunken. So? Ja. Kaffee. Un op eimol seggt se vör mi: „Kommen Sie doch mal auf eine Tasse Kaffee zu mir.“ Ja, seggt de Frau? Ja. Wat was dat dann för ne Frau? Du, dat was ne Diplomatenfrau. Also, dat heißt ne Frau van so'n hogen Diplomaten. Un der Kerl, der was in Brüssel, wat? Jo, jo, dat stimmet. Der harr do so'n, wie nennt man dat noch, irgendwie so'n Plenum oder so wat Ähnliches, ne? Ja. Do mocht he do hen. Un do was die Frau ganz alleine un, ja, harr Langewiele. Jo, dat stimmet. Ja, un dann sin wi do mit so'n Chauffeur un mit ne Limousine aftrocken, oder? Wohen? Ja, na de Diplomatenvilla. Ja, gläuv ik. Ja. In de Diplomatenvilla. Ja, dat ging ja, woll der Kerl nit do was, ne? Ja, seker. Junge, do heff wi drunken, du. Oi, Sekt un, na ja, na, Champagner. Junge, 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 wi kemen so richtig in Schweit rin, du. Junge, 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 op eimol sprang dat Duier op. Wat? Smitt den Zobelpelz in de Ecke un weg was se. Do wörs du ganz alleine un hett dat Duier di do sitten loten? Aver nit lange. Wat? Nee, du, dat was ruckzuck, kam se wuier rin. Kam wuier rin? Ja, Josef, so wat hest du noch nit sehn. Dat Duier harr bolle gar nix an, ne? Bloots so'n paar Fieselkes un Teesäckes. Ach, so'n paar Plösterkes? Ja. Un wat dann? Ik kunn mi nit mehr hollen, ik wor richtig unruhig. Bist du ganz gescheit? Ja, ik fots mit dat Duier, heff ik mi schnappet un dann mit Schmackes op dat Kanapee. Dat is doch woll nit to gläuven, du mit dem Duier op dat Kanapee? Ja, ja, kanns du di so wat vörstellen? Dat kann man sich jo gar nit denken. Du mit disem Duier op dat Kanapee. Ja, kumm es. Un wat do? Segg, wat do? Ja, wat sall ik di vertellen? Dat was grad so wie bui us to Huus.